Bue ƀing yŏng hlul ta anai nă, bue glai anai, bue gih khăp ƀuh jĕ anai. Khoai cái gì, khoai, khoai rừng nè. Khoai hồi trưa luôn nè. Từ 1942 này. Này nè, anh này nè, đào xuống dưới đất này. Ông này mò thấy này. Cái mò, mò thấy này này, trời ơi. Đây là gốc của nó. Một cái hố thế này, một cái hố là chừng này luôn. Sao bò lưới này nè. Bă kua, bă ih, đơ kơ ƀŏng. Anai, bue glai anai, anai, lĕ anai, mơ̆ng đưm anai lĕ. Dĭp kơ anai, hmâo brơi sa tơi, tơm hmâo huă čai tơ thoi, đơ ƀŏng bue anai huă djeo đơ. Kuan brơi hĭt kơ. Kuan huă đông xuân kơ mơ̆ng đưm kơ. Anai, anai, kuan rŏk đưm anai, grê bê đưm anai. Ñu lĕ, ñu čang ih to, ñu ƀai to anai, anai, hăt čang kơ ih to brơi, anai, ñu đuaĭ. Ñu ñao rơ wa, anai, anai, ñu ñao kơ. Anai, tĕk lui. Kơ gă ta krĕ anai. Kơ ƀing kơ en đi sang anai. Ê, gă ta krĕ anai. Ê, hiam anai. To ghê đa, rơđăm ghê. Ê, mă ƀing gă đi. Chẳng còn thế này nhưng quá nó. Ê, dân tộc Tây, mă gă anai. Tui kơ bue anai. Ôi, anh quay điện thoại tao quay cảnh đặc biệt. Em quay cho cô chứ. Em quay bue anai lĕ, ông anai lĕ. Siêng lăm lắm anai. Anai, trong cô anai lĕ. Anai. Tăp đê. Ôh, anŭn ngă đal đê anai, yŏng khă čăt anai. Ôh, bur bar, khơi bue. Tăp đê. Sao lu anai? Anai dah. Đăp lah. Anai, arăng kiăng anai, đăp bue anai nă ƀing. Bue glai anai hŏ, bue ñar hŏ, Yuan grê đa yơh hŏ. Anai bue ñar anai hă? Yuan lĕ khoai, anai khoai, kơ Yuan lĕ khoai nếp hă, Yuan lĕ. Đăp lah hĭ. Găp tơm anai. Ih, anai kơ ta mă sin đăp anai. Tha kơ ƀang anai nă. Lĕ lô. Ƀang kơ anai, ƀang tha ƀang. Quá ngon, quá tích cực luôn này. Anai, ĕp anai. Bue anai lĕ, ƀu hmâo čai mơ̆ng đưm anai, bue ning, dŏ ning kăm ƀar anai. Anai kơ bue glai, bue ñar arăng iâu anai anai. Ƀơ̆ng anai yơh hwăl, hmâo čai huă ih lĕ. Yơh kar čai ôh kơ čat. Čai, čai anai mơ̆n mơ̆n đa. Lĕ mơ̆n đa. Lĕ ƀu mơ̆n đa, mơ̆n čai. Yơh. Kuan brơi tĕk lĕ đưm đen. Kơ ƀơ̆ng anai thâo krao kơ anai. Kơ huă kơ anai. Đưm đen anai. Ta dĭp mơ̆ng pă đưm. Krao ña. Mơ in. Mai in tĕt anai tĕt ren. Ih čai lui. Yơh mơ̆n. Yơh mơ̆n kơ lĕ. Quay clip anai, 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 yă tha anai. Anai, anai, yă yơh anai. Anai, anai. Yă tha. Yă, yă, đang anai, quay anai. Bue anai. Ñu klai bue mơta kơ anai, anai, kơ yŭ anai, krăng pit mal lĕ. Kop krun bia. Wah, krăng pit. Ñăm glăt. Ƀơ̆ng anai pơƀuh ñu anai. Anai, anai, anai. Tê đeh anai, anai, ƀuh anai, ƀu kiăng đeh, ƀing anai, rŏ đam mê, hloh đam mê anai. Anŭn ƀing păn, ƀing la, ƀing guăt, anai, yang lĕ anai, yang lĕ đah kơi păt băt anai, anai, ñu hmâo bue anai, ƀing hmâo păt băt anai, hmâo bue. Kâo. Tui anai. Anai bue glai anai, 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 phong tục glai anai, tập quán glai anai. Anai, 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 mai kơ Yuan, mai hiăp tang ƀiă ƀiă. Lah, yua ñăm bue, yua bue. Bue ñar anai hŏ. Dŏ kơ glai kloi anai. Glai mluh yơh. Mơ̆t đeh. Anai, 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 ƀu hmâo čơhuă mơ̆ng bue. Hmâo čơhuă anai lĕ ƀơ̆ng bue anai, mơ̆ng đưm anai. Ƀơ̆ng bue anai. Bue anai mơ̆ng 1975 anai, anai čem, mơ̆ng 1942 anai, rŏh anai, anai čem anai lĕ, dĭp tĕm đa. Ƀơ̆ng bue blang, bue glai, bue ning. Anai lĕ. Kâo tŭk rai kơ yŏng. Ƀơi hăng lu huĭ dôm tap anai, anai yơh. Anai dôm kŏ, dua kŏ hă, sa kŏ? Klâo. Klâo kŏ klă. Rơmik klai su tih hin klai tơm mơ̆ anăm pă kŏ anăm dua rơ̆. Lu huĭ, hep lah. Klai kơ bul prŏng anăm dua tơ ta dơ kơ ñu čăp. Anai pha, anai pha hmâo brơi anai. Anai hmâo brơi ñu pha anai kơ ñu tŭk ƀơ̆ng kơ anai, ƀơ̆ng ñu blang kơ. Thôi, ñu quay anai, quay ông dê, thì nó như tưng bội. Năm, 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 năm. Anai, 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 quay anai, bơ̆t klai bui. Anai, anai, anai. Bơ̆t klai bui. Anai, anai, bơ̆t klai bui, anai, anai, anai. Anai nă, dŏ anai dơ̆ng nă, anai dơ̆ng nă. Mĭt ñu mă hăm kơ yang čang lĕ mă. Pĕk. Thâo lĕ. Kơ lu mă bit anai dêh.